Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi di Ballorang episode kesekian-sekian. Oh, deh, deh. Panjang umur, Ballorang. Amin. Semoga ada rezeki, ada jalannya, bisa ki live bareng toh di Makassar. Iya, betul. Oh, deh, deh, mudah-mudahan ini. Tapi, ya itu yang dipikir. Maksudnya, kalau misalkan jadi acara Ballorang live di Makassar, yang paling mahal tiketnya kan si Libra. Ih, Bu. Libra. Libra yang paling mahal tiket. Jangan-jangan, karena ini ndak bisa kargo. Nggak bisa. Nggak bisa kargo. Harus ikut juga di pesawat, baru ndak mau tong, ndak mau tongi ekonomi. Ndak mau tong ekonomi. Bisnis. Ndak mau tong bisnis. Ih. Ih. Deh, deh, deh. Jawab biar begitu marah ji. Na tahu ki bilang dicerita. Na tahu ki, na tahu ki bahasa manusia dia. Na tahu ki, na tahu ki. Tanya-tanya mi. Libra. Libra. Apa makanan kesukaanmu? Sate usus. Oh, sate usus. Sate usus dia suka. Temanna ji dong na makan. Temanna ji na makan. Sate usus. Ah, enggak, nakira sate ini anu, na lihat, na lihat sate. Yang kau begitu. Gagai, gagai jabrik-jabriknya tuh. Gagai tuh jabrik-jabrik. Sudah mandi seng tadi, deh, deh. Sudah seng mandi. Lagi koma. Jangan, jangan om itu, om. Oh, tidak suka dia di, tidak suka di CC. Kayak tanya anak-anak. Nya, nya. Nya, nya. Kayak tanya anak-anak. Iya, baru, weh, ada tuh seng anu itu. Tapi ini tipenya dia. Apa? Ih, nah, kisah ngero nana, nah. Tidak dia apa-apa, iya. Tipenya dia kayak merpati, maksudnya dilepas-lepas dia nanti maghrib pulang. Maghrib pulang ya. Isya keluar ki lagi. Isya Iya. Apa nabi ki? Assulu bangngi. Assulu bangngi. Apa nabi ki? Pi beli cergen ta. Kenapa cergen? Seng. Sambarang juga kana, sambarang juga kana. Untuk apa orang beli cergen? Iyo, kade balu inji tawwa minyak tanah. Seng, yang ngapa ari Libra ini, tapi burung. Ah? Burung-burung apa yang ditakuti? Tiba-tiba na, tiba-tiba boto-botoan na, tiba-tiba mi Libra. Weh, ini kita mau cerita setan, ngapa na? Teka-teki. Iya. Itu memang maksudnya burung apa yang ditakuti? Kalau masalah setan kan ditakuti juga. Oh, cocok mi tawwa. Apa tawwa bede? Apa tawwa? Burung gagak? Burung gagak. Kalau saya burung hantu. Salah, salah. Salah tawwa, salah. Apa paeng tawwa? Apa tadi kalau dia? Burung gagak saya. Burung gagak. Ndak ada sambarangna. Oh, tidak. Salah tawwa. Burung ini, burung kasuari. Salah tawwa. Salah, salah. Apa ji padeng? Tadi kan sudah mi na jawab, bilang burung gagak salah, kasuari salah juga. Salah juga toh? Salah juga toh, salah juga. Apa ji padeng? Nah, lamana orang mau dengar cerita setan. Burung yang ditakuti itu burung kali ada di situ 500 ribu. Burung kali. Oh, orang pinjang. Oh, orang pinjang uang, orang pinjang uang. Iya. Mana nai malla. Langsung ada cerita lucu. Cerita lucu, cerita setan deh. Pigi mako dulu paeng kau di sana, kasih bagus-bagus ikan dan dulu nah. Burung, burung apa ya? Burung kali ada di situ 500 tawwa. Ada nang angok bikin. Mama cerok nang nginrang. Oke. Kita langsung bacakan cerita yang sudah dikirimkan teman-teman Ballorang. Ya, apa kira-kira bagus di nama teman, nama anunya Ballorang di? Oh, iya di, belum pi ada di. Belum pi ada kira-kira nama. Ballorang. Iya, Ballorang. Karena kan ballorang kita ini penakut ki. Jadi mungkin pendukungnya untuk orang penakut. Apa? Ini harus bahasa Makassar juga. Sembarang ji. Sembarang ji. Palukka. Apa itu ceritanya? Langsung mi kalau begitu. Masa tawwa palukka orang mendengarkan, beli kuota, na dukung ki, nipakei palukka. Jangan tawwa begitu. Jadi buat teman-teman, kalau misalkan ada saran, ada ide-idenya, komen saja di bawah. Apa fansnya apa, apa, iya, misalkan, oh, Ballongers, saya Iya, Ballongers atau Balok Ji. Balok ji. Kayak minta anu. Minta balok. Assalamualaikum, Ballorang. Waalaikumsalam warahmatullah. Perkenalkan, namaku Muhammad Zaki Fatahillah Paudi. Deh, lengkapna. Wis. Passwordnya burung Libra pantun dong. Asik. Oke deh. Oh, tapi sebentar, berarti ada pantunnya. Oh, dari sana. Ada apa, adik, adik? Sebentar, ada pantunnya Libra. Apa? Ada pantunnya. Songkol, nah, suruh saya tong mikir. Orang capek itu. Burung, burung. Burung capek. Ya, apa-apa. Sudah seng tau pantung. Begini ceritaku. Waktu itu saya masih anak-anak umur 10 tahun. Saya dari rumah siap-siap pergi naik gunung. Ih. Oh, siloi. Tidak, bisa ji. Ini masuk ke anak-anak umur 10 tahun, tapi mau pergi naik gunung. Ih, Dora na ikuti toh. Oh, itu mi na nontonga. Dora di Explorer. Mau ke mana kita hari ini? Ayo kita ke gunung. Nampa na caddi. Tena nicini ki ri makna. Iyami intu kau nu nontong Dora. Kecuali bertemanku sama peta. Iya, sama monyet. Iya, sama monyet. Iyo. Ada buaya, bertanya ko sedeng bilang, "Ih, ada buaya di mana? Apakah kita ini?" Apakah kita ini? Di koko mako. Sama omku dua orang. Sama omku dua orang ja itu pergi. Oh, sama ji omnya. Iya. Siapa omnya? Om besar atau om kecil? Kalau om kecil itu kan ada yang 10 tahun. Ada juga. Kalau om besarnya kan beda tong. Kalau om kecilnya Diego. Diego. Oh, iya, iya. Iya, betul tuh. Betul tuh, betul, betul. Anunya, om. Nah, ingatnya. Setelah mana pergi dan setelah siap-siap pergi ma ke rumahna omku. Iya. Terus pas sampai di rumahna omku, pergi ma ke, kayak langsung itu pergi ke gunung. Pergi ke gunung. Nama gunungnya Gunung Sumbing. Ada memang. Ada. Gunung Sumbing. Oh. Kenapa ya gunungnya di? Gunung Sumbing. Gunung Sumbing maksudnya. Iya. Memang nama gunungnya, jangko sembarang. Iya, jangko sembarang. Tidak lah, tidak, ya, tidak. Yuk, lanjut. Kalau menyanyi di, kalau Jo, Jo, Jo. Di mana, daerah mana itu? Kalau mau menyanyi orang di sana naik gunung tak beda. Apa itu? Kalau biasanya kan "Naik, naik ke puncak gunung." Dia beda kalau ke Gunung Sumbing tuh. Apa itu? Ai, ai. Padahal ditahu mi itu. Padahal ditahu mi itu. Bukan, maksudnya Sumbing itu ada mungkin nama istilahnya atau memang itu. Ndak tahu, saya juga ndak ku tahu tong ya, apakah memang itu. Kayaknya ada sih, kayaknya pernah ya dengar. Iya, iya. Nah, mana jadi jalan-jalan ma ini, singkat cerita, pas malam ada suara-suara aneh begitu, kayak ketawa-ketawa. Jadi biasa-biasa ja. Ya, ndak, manunya. Ada na dengar ketawa-ketawa, jadi biasa-biasa ja. Karena mana pegunungan pasti ada begituan. Tapi oh, langsung na tahu bilang, "Ah, namanya pegunungan, pasti ada orang ketawa." Iya. Pasti ada orang ketawa. Iya. Tapi pasna malam, bikin ma tenda besar sama omku. Pasna selesai bikin tenda, tidur ma, baru mimpi ka. Itu toh, pas ku bikin, oh, mimpi. Oh, mimpi mi ini? Iya, mimpi. Mimpi bikin tenda lagi. Iya. Ada orang besar, badanna hitam, na liati ka bikin tenda, baru dekatna itu omku itu orang besar ka. Oh, di dalam mimpinya itu? Di dalam mimpinya itu. Jadi lari ke dalam hutan. Yah. Kan di tenda mako. Salah ko memang. I Dora mantong na nonton, I Dora. Ah, bagaimana di? Ah, mari kita lari ke dalam hutan. Lari mi. Lari ma ke dalam hutan. Maksudku saya juga mimpinya itu toh. Iya. Harusnya kan mimpi itu jangan mako lagi sesuai lagi kenyataannya. Kan sama ji ini. Iyo, bangun ko tenda, tinro ko, bangun mo seng tenda, capek. Apa kek mimpi ko lari-lari di taman atau manjat-manjat pohon. Iya. Tapi ya mimpi ndak bisa diatur. Ada tong nyikama bisa diatur. Iya. Kecuali Inis. Iya, kecuali Inis. Tapi kamu belum nonton karena itu nanti tayangnya. Nanti tayangnya. Jadi lari ke dalam hutan, memang itu keputusan tolo-tolo. Tapi ya mau mi diapa karena mimpi toh. Namanya saja mimpi toh. Namanya saja mimpi toh. Ya betul. Terus bangun ma itu paginya, mau siap-siap naik gunung lagi. Dia bilang. Ya, saya kan istirahat di pos 4. Dalam mimpinya itu. Ini kisah nyata mi. Bangun mi, bangun mi. Bangun mi. Sudah tidak memperhatikan ini. Bangun mi. Bangun mi, bangun mi. Berarti tak bicara-bicara nah. Sorry, sorry. Nggak adanya lampu deh. Nah, pos 4, dia ada istirahat di pos 4, jadi mau naik ke pos 5. Jadi naik ma itu ku liat kiri kanan, kiri kananku aman ji. Pas ku dekat pos 5, ada orang ku liat. Ada orang. Baru ada di dekatnya tu orang besar. Di dekatnya tu orang besar hitam. Ih, persis di mimpinya. Persis di mimpinya. Persis di mimpinya. Iya. Iya, kan di langit. Itu ku bilang, ih, kan saya dibaca. Kayak pernah ku dengar. Oh iya, di mimpi. Iya, iya. Jadi mau ja dekati itu orang besar hitam toh. Iya. Jadi mau ka tanya ki bilang, "Kenapa nu besar sekali?" Iya, maksudnya kenapa? Apa kau minum? Cerebrofit gang. Scott Emulsion. Suka ko na bikinkan Indomie telur mamakmu. Ih, karena Ini kita mau makan ki, baji' ki tu, panekale. Anu gitu, patinggi. Apa? Kallong jangang. Iya, betul. Kalau dia patinggi. Penera ko labbi kallong toh. Iya, makan kallong jangang. Maka benar ko cara'de boya-boya doi. Ceker ayam. Ceker ayam. Oh, iya. Cara bikin kere-kere. Iya. Betul. Sama kalau mau ko, apa, cimpa bibirmu, paja jangang. Ka begini. Kalau ditiup, accimpa. Itu mi itu yang na makan kapang yang di TikTok itu. Kira-kira ya. Siapa tahu. Iya. Aduh, lucuna. Di dekatnya teman ada orang kuliat. Oh, jadi ada orang di dekatnya itu orang. Baru itu yang besar kayak tinggi hitam. Oh. Jadi dia mau na tanya itu oranga. Iya. Bilang ada di dekat. Ada tuh orang di samping mah begitu. Iya. Oh, oke. Tapi takut ki karena itu oranga besar sekali. Jadi pura-pura tidak lihat dan menjauhi. Takut ki, besar sekali badannya. Besar sekali. Atau apanya? Kakinya kecil. Ketegar karena. Jadi pura-pura ma nda lihat, baru agak menjauh ki itu makhluk. Tapi sedikit demi sedikit tambah dekat ki. Oh, mendekat ki. Oh, mendekat ki. Tambah. Sama. Jadi dekat ka langsung sama omku. Jadi pasna malam, di pos 7 ma ini ada kulihat lagi itu makhluk. Langsung kuceritakan itu sama pemandu. Nah, ini kalau boleh saya ini toh, dia makhluknya itu maksudnya orang kah atau tanja apa ya? Kayaknya kalau tinggi besar begini longga sih. Longga, tinggi besar. Oh, berarti tidak na lihat orang mi, makhluk mi itu, maksudnya tena mo tanja tau. Tanja monster. Tinggi mi deh. Iya. Deh, tidak normal. Tapi orang besar kayak itu na harus ki rapat telingana. Karena? Lain-lain dilihat kalau coroi. Karena? Tidak ji, lain-lain dilihat kalau orang berotot toh, saya tak baru lari keluar. Oh, baru lebar ki, misalnya kayak Alba begitu. Iya, coroi. Marah-marah kucing ini, kayak lucu ya. Kayak sayap ki. Kayak, iya. Itu mi kalau na kasi goyang telinganya bisa terbang. Serindu dia kau. Kangen, oke, paginya. Ya, oh, jadi na ceritakan ke pemandunya. Ternyata pemandunya bilang, dulu beng, kalau berhasil ki tangkap ki itu makhluka, iya, dapat ki uang. Ih. Iya. Karena itu makhluk ternyata na bunuhi ayamnga. Oh, ayam-ayamnya orang. Paboya jangang. Itu yang dipakai untuk anu, pesaing-pesaing ini, ternak ayam. Iya kah? Iya, jadi di kampungku baca-baca begitu. Beda ini. Kasih besar suaramu di volumenya. Cerita berbeda ini. Iya. Baca-baca itu begitu. Baca-baca, jadi biasa dipakai toh. Biasa mentong itu dilihat ki ayamnga malam-malam terbang-terbang. Iya. Cing, cing. Oh. Nah, dia mi itu yang tassambar-sambar. Zut, zut, kayak parakang. Tapi dia ayam na makan. Iya, na bunuh mentong ji itu ayamnga. Oh, tidak na makan ki? Tidak, na bunuhi, mati ayamnya. Ndak na suka ji na dengar suara ayam. Iya. Anu toh, dipakai-pakai toh. Iya. Oh. Begitu kalau di kampung, di Barru ada pernah begitu. Masa? Mati semua ayamnya, baru na cek ki toh, dan na lihat mentongi itu ayamnga lompat-lompat, kayak menghindar ki. Kayak, "Usyuk, usyuk." Iya, iya. Tabbegitu-begitu, kodong. Iya. Jadi. Deh. Orang karena na bunuhi ayamna orang dan hewan-hewan lain. Jadi kutanya ki juga itu omku, percaya mi pas dikasih tahu sama pemandu, karena saya masih bocah toh, ndak tahu apa-apa. Iya. Pasku pulang, di rumah kayak ada panas kurasa di pundakku. Jadi mau mi diapa, tidur ma. Ya. Begini kawan, siapa namamu, Dek? Sini, sini, sini. Panasnya punggungku. Panas mau tidur ka deh. Tidur deh di belakang. Bangun-bangun bilang, "Kenapa na agak gosong?" Api unggunnu, saudara. Api unggunnu, saudara iku ke. Di pundakku jadi, hawanya itu, maksudnya perasaannya juga itu. Perasaannya. Perasa di'. Iya. Jadi tidur ki. Alhamdulillah nyenyak ji beng tidurnya. Tapi pas paginya bangun, di pundaknya ada bintik-bintik hitam. Bintik-bintik hitam. Deh, kayak Sasuke. Betul, betul. Kayaknya. Sambala. Dikasih ki Chidori. Apa namanya itu? Bukan, digigit sama Orochimaru. Orochimaru, digigit ki. Iya, dikasih ki segel toh. Dikasih ki segel. Segel fragile. Bukan. Fragile. Itu untuk pengantaran. Pengantaran di JNT ji itu, bukan ji Orochimaru. Ditempeli segel ini. Hati-hati barang pecah. Jadi dikasih mi minyak gosok. Dikasih gitu. Apa pun sakitmu, minyak gosok. Apapun, mau ko tatumbuk, mau ko dibilang habis ko jatuh di motor, nu minum itu minyak gosok ka. Minta apa nu rusak? Agak tatumbuk dadaku. Minyak gosok diminum. Ada masuk semut di telinganu. Minyak gosok. Masa minyak gosok masuk telinga? Ih. Hah? Bisa juga. Pokoknya apapun minyak gosok. Ndak, nah, diminum juga itu aneh mi. Dilacik ko sama cowok. Iya. Kasih anu misalnya minyak gosok di hidungnu, kayak fresh mako itu. Tidak, maksudnya putus ki sama cowok toh. Pasti minyak gosok. Karena? Ambil botolnya, ko hantamkan kepala. Oh, memang. Memang keras ki. Kampus lu ini tahu, kan tidak bisa pecah. Iya, keras ki itu minyak botol kan. Iya, betul. Hilangi, nah, ini paling lucu. Jadi dikasih minyak gosok, ndak hilangi. Jadi dibawa ki ke psikiater. Jadi marah-marah ko memang. Kayak hitam-hitam anumu. Kenapa ko merasa bahwa mentalmu yang rusak? Iya, kenapa kena mentalmu na ada titik di anumu? Kan maksudnya begini, kenapa itu baju panas, terus ada titik hitam? Iya. Obor memang. Tidak memperhatikan lagi, ada orang di situ camping juga. Iyo, lihat-lihat ki sai beng itu baju yang nu pakai ya. Ya. Ada tidak di dalamnya gumbet? Semut rangrang. Semut api, semut api itu. Semut api itu beda tongi, yang besar kepalanya, tapi merah sekali. Kalau gumbet itu memang semut rangrang yang ukurannya memang dia raksasa, besar ki. Yang biasanya di anu, pamangingan, pamangingan. Oh, iya. Di tali-talinya. Oh, iya, tali-tali kapal kah? Iya. Tali-tali kapal. Ada. Yuk, tali tambang. Jadi dikasih minyak, dibawa ki ke psikiater. Nah, dengar kita. Na bilang psikiater ka, "Ketempelan." Ya. Ketempelan. Kan dokter ko. Kamu itu psikiater. Kau itu sains. Iya. Orang susah nih psikiater ka. Iya. Biar mi ini sembarang mo saya bilang, ka butuh sekali juga ini. Kira-kira ada juga datang di sini. Kenapa itu, nah, apa di, sakit-sakit saya punya? Oh, orang ko kenal ji itu. Orang di badan. Karena ada juga temanku pernah datang begitu. Karena pernah beng datang toh, pertama baru minum, dikasih ki minum kopi. Iya. Darinya beng di situ sakit terus matanya. Datang mi ke dukun mi. Iya. Ditanya mi bilang, "Kenapa itu, Deng?" Iya, bilang, "Kenapa itu, Daeng, kalau waktu kemarin sudah habis minum kopi toh." Iya. "Sakit-sakit mataku." Na bilang ji dukun, iya, "Kalau minum ko, kasih keluar dulu sendoknya, kawan." Kita lagi. Begini caranya minum. Kasih pindah dulu sendoknya. Pindah dulu sendok. Taruh di piring-piringa. Jangan mako datang ke sini. Iya. Oh, begitu di. Makasih banyak, apa mi ku bantukan ki kodong. Apalagi kalau sendoknya itu pegangannya toh, yang model jari ya, yang runcing. Oh, curi. Aduh, runcing. Kamma pa'risi'na, kamma na tinra na anu, sakit ki memang. Itu cerita kodian dulu, ya. Ka memang na bilang ketempelan, karena memang sudah ka kencing di pohon, di gunung. Untungnya di pundakku ji, bukan ji di tititku. Is, kalau di tititnya ketempelan, deh, susah na kasih lepas. Auranya sama-sama kuat, kawan. Iya, kawan. Auranya. Auroranya. Keke, ya. Kelihatan auroranya. Iya. Aku kalau udah sarapan pagi, aku nggak makan. Tapi kalau udah, gimana sih? Cintaku. Kalau sudah memang. Erokku telang ngina mulutna. Aduh, lucuna. Aduh, jarang makan. Begitu ji. Free Fire. Free? Ih, Free Fire apaan sih? Kayaknya ayam deh. Game. Free Fire bukan game loh. Itu ayam. Fried chicken. Yang ngisseng. Yang ngisseng. Yang ngisseng, yang ngisseng. Sambala. Keke, cinta pertamamu siapa sih? Cinta pertama aku. No, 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 no. Aduh, sangat menghibur itu saya. Sangat menghibur. Respect, Keke, respect. Kami adalah penikmat live-mu, konten-kontenmu. Kami adalah penikmatnya. Sangat terhibur. Aduh, lucu nih. Lanjut lagi. Keke bisa Mobile Legend. Mobile Legend itu yang mobil bola lah. Aduh. Oke, oke. Ya, ini VN. VN, oke. Oke. Langsung. Assalamualaikum, saya titik-titik. Ada sedikit ceritaku, tapi tidak usah disebutkan identitasku. Oke deh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung Libra, pantun dong. Aku mau pantun, aku mau pantun. Langsung mau pantun punna cewek. Ada, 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 ada. Cepatna tong. Cepatna tong. Pergi pantun. Iseng. Jadi ada pantunnya? Ada tahu? Ada. Jalan-jalan pergi rumahnya Nur Alam. Cakep. Waalaikumsalam. Ya. Baru salahnya, toh? Iya. Harus dijawab, harus dijawab. Kan namanya doa, toh. Assalamualaikum, Tim Ballorang. Waalaikumsalam. Jadi, kejadiannya ini sekitar tahun 2004, waktu saya masih kelas 2 SMA. Besarnya nafas. Kejadian. Iya. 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 Dekat dudu ki. Iya, dekat dudu hidungnya. Dekat dudu ki, Kak. Iya. Tapi ada mentong itu temanku saya deh. Lompat ke murun, nah. Iya. Jadi kalau jadi kalau ngumpul ki begitu, biasa gambar ki toh, ada toh gitu. Di sini kepala ada toh kayak, Iya, iya, iya. Kayak nanti itu ikut. Iya. Napa simbol kertasku? Dingin aja tadi ya. Kamu gitu. Lucu dah. Bilang apa ini? Iya. Apa ini berdiri bulu kudukku? Iya. Kapan nama tadi tidur-tidur di depan meja begini, masuk ke hongan. Nah, iso ki. Penghapus kan? Kejadiannya itu di salah satu perumahan di Makassar. Oh iya, di Makassar. Jadi itu rumah, sebenarnya rumahnya tantenya temanku. Ya. Rumahnya itu kosong mi. Karena tantenya temanku sama keluarganya sudah pindah ke kota lain. Jadi ini rumahnya dia biarkan kosong. Ih, kosong rumahnya. Mbak deh. Iya, dilukka' ki itu. Minta mini na, nalu dari palukka' korang. Terus, ini temanku dikasih ki usulan, "Weh, ada rumahnya tanteku kosong. Bagaimana kalau kita kasih jadi basecamp?" Nah, kita pak, "Iyo mi, iyo, ayo mi, ayo mi." Tau mi toh kalau anak SMA, suka sekali tuh, senang sekali mi kalau ada basecampta. Akhirnya saya sama lima orang temanku, termasuk mi ini temanku yang tantenya yang punya rumah ini, kita putuskan untuk bersihkan itu rumah. Oh, iya toh. Untuk dijadikan basecamp. Oh, iya toh. Oke, oke. Karena na bilang kan tadi, senang sekali memang kalau nutau mi itu anak SMA. Iya. Iya. Senang sekali kalau ada basecamp kan. Tapi saya dulu kodong senang sekali ma itu kalau ada bokongku. Dikasih maki uang, ka jarang ki kodong dikasih. Kalau ada nyepain bokong, senang mi kodong. Karena kadang dikasih, kadang tidak. Maksudnya bagaimana di', peraturan ekonomi. Ya, tomo sedikit. Iya, benar. Jarang-jarang lagi kodong. Pete-pete mau pun rusak, bu PP. Ndak ji, naik motor, karena biasa. Tapi bensin? Na cek dulu pace. Oh, kalau ada na kasih ki. Iya. Bukan pace sih. Cara ceknya dong, pasti na goccang. Iya. Begini, baru kan ada juga patoa-toainya tuh pace dulu. Apa itu kepanjang? Kalau F kan di indikator bensin kan, F kan apa? Iya, iya, iya. Full, toh? Full, full. Kalau E? Eh, ndak full. Lanjut mi, lanjut. Tipu, ada di'. Ada di'. Kalau ada tempat-tempatnya pace? Iya. Apa? Kalau F kan full. Kalau F kan full. Iya. Kalau E? Kalau E, esa. Terlibat bahasa Makassar. Artikangi dulu, nanti ada tidak tahu gitu. Empty, empty. Iya. Kosong. Orang tuanya temanku juga datang ji kodong, bantu ki untuk bersihkan itu rumah. Malam pertama kita nginap di rumah itu. Iya, malam pertama. Jadi, itu rumahnya ada dua kamar. Dua kamar itu letaknya berhadapan ki pintunya. Terus di tengah-tengah itu kamar mandi. Di tengah-tengahnya itu Pulau Jawa. Dalangnya bingung. Wayangnya juga bingung. Yang penting kita bisa ketawa. Tetap di Opera Van Java, ya, eee. Berarti susunannya kayak ini ji rumah iya lah. Ya, kamar, dua kamar saling depan-depanan, terus ruang tamu. Ruang tamu. Siapa namanya tantenya? Ka siapa tau yang punya ini. Oh iya, di'. Di Makassar. Oh iya, di Makassar ya. Jadi, kamar berhadapan, di tengahnya itu kamar mandi. Bagaimanakah biasa kalau perumahan, toh? Iya, iya. Terus, di belakang itu, di dekat dapur, ada sedikit lahan terbukanya yang ditumbuhi rumput-rumput tuh, tapi kecil ji. Oh. Ndak luas ji itu tempat. Taman ini, taman mini. Bukan. Maksudnya mini-mini ji tamannya di dalam. Oh, iya. Biasanya belum pi na renov yang punya. Iya. Karena kan biasa memang kosong itu. Dekat dapur. Terus pas itu, malamnya itu kita tidur di satu kamar. Ini kamar yang satu dibiarkan ji kosong. Temanku tempati ji tas, tas-tasta di situ ji disimpan toh. Tunggu dulu. Anu ini tawwa dia tipikal orang Makassar yang perumnas-perumnas kah? Iya. Kota-kota ya. Iya. Karena kalau kita kan, kalau dia kan tadi ya, temenku. Temenku. Temenku, temenku. Kan tadi juga cara natanya temen, "Di situ maki, weh." Iya, di situ maki, weh. Di mana? Anak-anak kota ini. Anak-anak kota. Makassar kota. Tenjo tattara'ka kodong. Tenjo tattara'. Agangku. Agangku. Temangku. Temangku. Temangku, temangku. Temangku. Weh, temang. Temang. Weh, temang. Oh, temang. Weh, temang. Iya, bukan dia yang tipikal yang begitu, dia lebih modern. Iya, kalau kan yang Makassar tattara' kan biasa, "Weh, temang." Iya. Lakemae, lakemaeko? Iya. Lakemaeko? Lakemaeko? Iya. Selalu kan mati aku ciddi'. Ada lanjutan. Itu baru ger. Itu baru ger. Di satu kamar. Tapi maksudnya kita campur ji tidur, campur cewek cowok. Cuman kan namanya sahabat kita anak SMA, tidak ada terpikir. Tidak. Tunggu dulu, saudara. Namanya kan anak SMA kan. Sahabat ki. Tidak ada. Anak SMA bisa motor. Iya, anak SMA itu di situ liar-liarnya mi itu. Iya. Saya menolak percaya. Pasti itu ada mi satu temannya boto-botoan toh. Nabilang, "Apa kau, kalau dilihat kotak, dipegang agak bulat?" Apa? Logo OSIS cewek. Iya, mati ki. Arkidi. Arkidi. Iya tawwa. Pikiranta, bilang mau. Ih, berin sih, iya tawwa, Beng. Ih, ih. Baru kutahu. Baru didapat itu. Iya. Jok sabi, anu. Baru kutahu. Barusan ada, baru ditahu. Apa, bikin apa, tidak ada ji. Betul-betul murni teman ki, bersahabat semua. Terus murninya mi kah? Murni, murni. Murni ki we. Murninya mi. Weh, agangku Murni sih lalu na bunting. Ih, Murni, anjay, Murni. Beda tongi Murni Deng Timang. Murni itu. Oh, kan aku kan ada. Ada, ada. Murni ji ini nah. Guys, ini kita sahabatan nah, murni, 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 deh, tau-tau deh muncrat. Deh, muncrat. Nda tahu, maksudnya kan, ya, begitulah ceritanya toh dulu. Terus lanjut. Itu malam pas tidur, mungkin tidur ma ini, tidur mi semua ini temanku. Saya kan kebiasaanku memang begadang ka. Memang saya orang tidak bisa ka tidur cepat. Sama saya ini orang dalam. Baring-baring ma. Orang apa? Orang dalam. Karena? Nda tahu, sembarang ji kubilang. Ya. Itu orang erok berasingan. Baring-baring ma. Tapi itu ada jam-jam sekitar di atas jam 12 mi kayaknya itu, dengar ka bunyi kelereng. Kelereng. Kelereng jatuh di lantai, lanta-lanta ki. Bagaimana itu kalau bunyi kelereng? Begini, begini, tunggu nah. Saya kasih contoh. Tunggu, saya kasih contoh. Nih, bagaimana itu, Beng, kalau bunyi kelereng? Begini. Buk. Itu jatuh sama anak-anak. Kayak sarung. Jatuh sama anak-anak. Jadi ada yang menantu lari, nasimpan i baju kelereng dari sini. Lari-lari ta'rompang, buk begitu. Kalau kelereng kan begini, tak, ter. Iya, tak, tak, tak. Lantai pasti. Lantai, lantai. Saya kan kebiasaanku memang begadang ka. Memang saya orang tidak bisa ka tidur cepat. Sama saya ini baring-baring ma, baring-baring ma. Kenapa itu ada jam-jam sekitar di atas jam 12 mi kayaknya itu, dengar ka bunyi kelereng. Kelereng jatuh di lantai, lanta-lanta ki. Bagaimana kah itu kalau bunyi kelereng tuh? Nah, begini bunyinya kelereng. Sudah, sudah. Hah? Sudah, sudah. Buk. Iya. Terus, kudengar, "Ih, kenapa ada bunyi kelereng itu di belakang? Siapa yang main kelereng? Masa ada orang main kelereng? Atas jam 12 begini, masa ada orang main kelereng malam-malam begini?" Iya. Ada semua ja dalam kamar. Terus, ai, kayak anu, merinding ma kurasa. Weh, nda enak perasaanku. Merinding disko ko? Tapi kupaksa, kututup ji mataku. Kupaksa mantong i diriku tidur, padahal belum. Padahal belum pi mengantuk. Tapi yang saya pertanyakan toh, iya, apa izinnya di' sama orang tuanya itu? Iya, kenapa dia bisa bermalam? Karena kan cuman basecamp ji, bukan acara sekolah, bukan apa, maksudnya, ngumpul yuk, kita bermalam bersama yuk. Bohong pasti, bohong ya pasti. Iya, balle-balle pasti. Pasti nah. Ada kerja kelompokku, Ma, di rumahnya Tuti. Perempuan semua ji. Iya. Perempuan semua ji. Ternyata Astuti namanya. Asam bala tukang tipu. Dah, dah. Apa? Pa mengantuk. Paksa diriku tidur. Akhirnya, itu dalam mimpiku, lihat kakek-kakek. Main kelereng. Baru tu kakek-kakek semakin dekat, semakin dekat kulihat mukanya ke mukaku, baru dikasih tau ka, "Tena kungai ko nia rending asing." Ih. Deh. Tong teng. Tong teng, tong teng, tong teng. Tong teng, tong teng, tong teng. Tena kungai. Besok-besok bukan mi kelereng kulempar. Apa? Apa? Kau yang pancing dirimu, apa? Besok-besok bukan mi kelereng kulempar. Iya, apa? Apa, Kakek? Saya akan lempar kamu dengan pantun. Pantun mo. Bukan. Iya, bagus. Dia menolak menyerah. Menolak menyerah. Apa tuh? Saya akan lempar kamu dengan benda yang sangat menakutkan. Apa tuh? Apa? Itu adalah kucing putih. Lanjut, lanjut. Dikasih saja. Nakasih ji warna. Beh, itu perasaanku tidur kayak mau ka paksa i mataku terbuka, tapi tidak bisa ka keluar dari mimpiku. Kayak ketindisan mantong ka itu perasaanku. Ada kutahan mami, akhirnya bisa ja kodong tidur sampai pagi, kulewati ji pagi. Akhirnya paginya pergi miki sekolah seperti biasa. Pergi miki semua sekolah, berangkat dari rumahnya ki itu tantenya temanku toh. Tidak mau ka bahas ki sama temanku. Takut ka nanti kodong ketakutan ni semua. Nanti tidak ada mi lagi mau ngumpul-ngumpul kalau saya bahas ki ni sama temanku. Iya, biasa begitu kayak, biasa kayak, "Ya, mau dibahas ki, takut na membubarkan tongkrongan ini." Betul, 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 betul. Pulang dari sekolah, kembali jaki lagi ke situ, ke itu rumah. Akhirnya ini malamnya, malamnya ini tidur maki lagi. Tidur. Berapa hari? Tunggu dulu, tunggu dulu. Berapa hari ini anak-anak saya dengar-dengar ini, dia kumpul-kumpul rame-rame? Baru perginya sekolah dari situ itu. Iya. Dari situ. Tidak pulang dulu ke rumahnya. Ini yang horor. Oi, ruang allo ko. Ruang allomi nupake caca'nu. Nda, bawa kita, bawa ki. Bawa ji. Atau nabalik. Ih, di luar ki kuning-kuning. Iya, maksud, kenapa mesti dia 2 hari? Kan 1 hari saja itu was-was mi, apalagi cewek-cewek toh kodong. Kalau cowok, biar seminggu ji, ya. Iya, biar hilang itu. Iya, makanya perhatikan baik-baik itu, siapa tahu siapa yang tindis ko. Katindisang i. Iya, katindis. Perhatikan siapa tindis ko. Iya, buka ki matamu. Iya. Buka ki matamu. Siapa tahu memang itu temanmu, memang mukanya kayak kakek-kakek. Iya. Toami. Nda, nda, mungkin ini ceritanya toh atau beda toh. Lanjut lagi. Tidur itu, ini, saya ini belum pi ka tidur lagi. Iya, iya. Terus kudengar ki lagi bunyi itu kelereng. Kudengar ki lagi bunyi itu kelereng. Terus, ini temanku laki-laki yang tidur di sampingku. Kukira orang tidur mi juga. Ternyata belum pi juga tidur. Langsung na bisik-bisik ka, "Weh, kudengar itu." Langsung kubilang, "Iyo, kudengar ji, kudengar ji." Langsung mi baku pegang itu tanganku, tidur. Itu temanku laki-laki, padahal kodong, deh, gemetar ki. Langsung kubilang, "Tunggu dulu, pura-pura, tunggu dulu." Oh, pura-pura ji, pura. Dia ji yang punya kelereng susu. Dia ji yang bawa sama kelereng mata sapi. Baru na bilang, "Kau dengar itu? Sini ko, sini ko, sini ko, sini tanganmu, sini tanganmu, saya pegang." Nekere mi, nekere mi. Gara-gara apa saya na nekere? Gara-gara apa, betul? Kasih naik-naik sormu. Maksudnya, ini sarungmu, sarungmu. Awah, kau sama rentong. Sarungnya. Kan dingin, jadi harus kasih naik-naik tau begini. Nangka kena. Deh, oh, cowok itu temannya. Iya. Positive thinking ini kodong. Iya. Maksudnya kayak, "Ih, bagus sekali, bagusnya kepalanya." Maksudnya kayak harus ki, ih. Tapi mungkin akrab toh. Iya, kan sahabat ki. Sahabat ki toh. Weh, tapi saya kasih tahu ki. Teman jadi memang biasa di kelas, tapi kalau pergi ki studi banding, study tour. Intinya pakai baju biasa, ya? Pakai baju biasa itu, muncul ki biasa itu, anu. Benih-benih. Iya, benih-benih lobster. Bukan. Cinta. Cinta. Percikan. Percikan. Toeok. Bilang, kukasih tenang mami. Bilang, "Tidak ji, tidak ji, tidak ji." Langsung itu, saya ini tidak mau ka kasih kentara, bilang saya orang takut ja juga. Karena kalau kubilang ini temanku takut, nah, saya ketakutan juga. Bagaimana mi? Jadi, kan harus ki ceritanya nih, ada salah satunya yang menguatkan. Oh, dari. Iya. Jadi, kukasih tahu temanku. Kuat mi dia. Tidak ji, tidak. Kuat mi dia. Ada, jammoko kasih kuat, kayak ada mi anunya saya yang kuat. Kuat mi dari tadi. Anu, kuat mi tuh dari tadi pertahanannya. Waktu kau pegang tangannya, itu ada mi yang kuat, sayang. Astagfirullah, maaf ya, maaf ya. Cuman kita, ceritamu, iya, masa, cuman kita ini mendengar kayak, ih, masa ada orang, masa ada orang yang masih takut? Iya, weh, saya kasih tahu ki. Sherina saja sigang i Sadam. Iya. Berdua mi, na bilang ji memang teman, bahkan musuh bahkan toh. Iya, iya. Nah, na cium keningnya i Sadam, kawan. Anak-anak, anak SD. Apalagi kau SMA, 2 hari berkuda. Maksudnya 2 hari ko di situ, kawan. Sayang. Halus. Iya. Tapi kita tetap positive thinking, teman-teman, ya. Yuk, lanjut lagi ceritanya ini. Tidak ji, tidak ji tuh. Akhirnya tidur maki, tidur maki. Tidur, tidur. Nah, minta maaf sedikit pi. Iya. Dia kan yang kuat tawwa ini, yang cewek toh. Iya, iya, iya. Yang cowok kan yang, iya, takut ki, gemetar ki. Iya, dia pasti dikasih begini. Tidak ji, tidak ji, tidak. Pasti begini. Tidak ji, tidak ji. Cowoknya ta' begini. Peluk ka dulu kodong. Marah-marahin mako. Marah-marahin mako. Bukan mi suara kelereng kau dengar itu, iya. Aduh. Marah-marahin mako. Akhirnya itu besok kayaknya kita libur. Kita libur deh, jadi ada ke sekolah aja gitu. Iya. Ke belakang maki situ. Itu yang kubilang tadi, lahan kosong itu yang ada rumputnya. Ke belakang ki, ih, kulihat, ih, ada memang kelereng, ada berapa kelereng di situ. Wallahualam itu, ndak tahu itu kelereng tikus kah yang dorong-dorong ki atau bagaimana. Tapi kan yang namanya itu kelereng di rumput toh. Iya. Itu kelereng ada di atas rumput. Masa kedengaran ki itu kelereng bunyi-bunyi dari atas rumput ki. Nah, akhirnya berselang berapa hari lagi, bolak-balik jiki di itu rumah. Kadang kita datang nginap, kadang tidak lagi. Kalau libur datang ki lagi toh. Akhirnya pada suatu hari itu, waktu magrib. Saya sama Riko. Ada teman empat orang toh. Terus itu yang satu ke kamar mandi ki. Dia ke kamar mandi tuh, tapi dia ndak masuk ji, ndak sampai masuk ji. Dia jongkok pas di pintu kamar mandi, menghadap ke dalam gitu, menghadap masuk ke kamar mandi. Kayaknya dia lagi cuci tangan. Tunggu dulu, tunggu dulu. Maksudnya, di depan pintu kamar mandi. Iya, dia jongkok tapi ndak terlalu masuk ji, maksudnya bagaimana? Bukan, ndak masuk ji di WC ya, bukan ji. Ndak masuk ji. Ndak terlalu masuk itu, maksudnya ndak sampai ujung ji. Jadi di tengah-tengah kuseng ji. Ini WC ya nih, ini WC ya. Ndak terlalu masuk ji. Baru di situ mi, di pintu WC ya berarti? Betul, di pintu WC ya. Yang tidak bisa ta'tutup pintua. Ya. Jongkok ji di situ. Jongkok ji di situ. Baru main goreng ji. Bukan, bukan. Biasa sare toh. Kata kangkung. Tangan itu. Cuci tangan toh. Cerita jiki di dalam kamar. Terus kaget ki, tiba-tiba ini temanku lompat ki, na lompati ki langsung ke kasur situ. Ih. Jadi kaget ki. Weh, iya, iya. Kenapa ko? Kenapa ko? Lompat ki baru na bilang, "2 juta rupiah." Siapa tadi menjawab? 2 juta kau dapat. Apa itu? Apa terus? Kenapa dia lompat? Weh, pucat mukanya, pucat mi gemetar. "Kenapa ko?" Jadi rame-rame maki peluk ki ini. "Kenapa?" Bilang, "Ada di situ, di situ. Ada orang, ada orang di situ." "Apa kau lihat, apa kau lihat?" Terus itu bilang, "Anu, ada laki-laki kulihat tinggi sekali." Baru langsung mengintip dari itu, dari pintu. Kan itu ceritanya itu, posisinya itu kamar kan berhadapan. Iya, iya. Terus pintu kamar seberang itu, yang kamar kosong, terbuka ki memang, selalu memang terbuka itu kamar. Nah, dari situ mi itu kamar kosong, dari baliknya itu tembok, langsung ki diintip begitu. Kayak ditoa ki istilahnya tuh. Jadi tinggi orang longga juga tuh. Tunggu dulu, ndak mengerti itu. Posisinya dia mengintip kan tidak terlalu masuk ki. Dari sini mengintip ke kamar mandi sana. Oh, bukannya dari atas? Bukan. Bukan. Karena kan ada deskripsi kan yang ketinggiannya itu orang. Berarti dari atas dong. Begini gitu, nah lihat. Ih. Ya, lanjut, lanjut. Masa ada seram gitu, seram dong. Kaget ki ini temanku, jadi kubilang, "Bagaimana itu orang ko lihat?" Bilang, "Laki-laki tinggi ki, tapi itu kepalanya ta'bungkus ki sama karung." Jadi bagaimana kah itu, kayak, anu, bagaimana kah model kayak orang kalau mau dieksekusi itu. Yang dibungkus karung kepalanya. Begitu dia lihat. Beh, kaget sekali. Takut maki semua. Takut maki. Jadi itu malam kita putuskan untuk tidak tidur di kamar. Karung apa, Redi? Tidur ki. Ada tulisannya pupuk kompos. 12 kilo. Betul, nah, pupuk, anu, pupuk kompos kan tai sapi toh. Tai sapi. Tai sapi. Tai bembe. Kodong. Tunggu dulu, dia putuskan untuk tidak tidur di kamar. Harusnya keputusanmu untuk pulang. Nakasih jawaban laknat itu. Iya, pulang ko nak. Terus? Di luar, di ruang tamu. Di ruang tamu itu kan ada kita gelar karpet. Jadi di situ maki rame-rame tidur. Terus itu malam tidur ki, kenapa na tong itu tidur, kan kayak tidak masuk akal ki begitu e. Iya, iya, iya. Masa tidur ki, ketindisan ta' bersamaan ki semua? Iya. Sama-sama ki kayak mimpi. Oh, serentak ini. Iya. Sama-sama yang narasa itu. Sama-sama ketindisan. Tersambung mimpinya. Dia tersambung-sambung. Pada saat bangun itu, ta'bangun kaget ki. Ta'bangun kaget ki. Bersamaan ki semua juga bangun. Langsung ta'bangun kaget. Atau langsung yang poso-poso mami ki itu, sesak napas ki bangun. Langsung baku tanya, "Weh, kenapa ko?" "Ketindisan ka." "Kau?" "Saya juga." "Bagaimana perasaanmu?" Bilang, "Itu perasaan ta' toh kayak diputar ki, diputar-putar ki itu badan ta' naik di langit-langit, baru dihempas ki ke lantai." Begitu. Beh. Kau ajak kau malah yang tinggi dan kau hempaskan ke bumi. Dan kau hempaskan ke bumi. Ku mainkan sesuka hati dan kau pun tinggal pergi. Sangarnya. Sangarnya. Sangar ji ini kasih kaki. Tidak nyaman sekali maki. Tidak nyaman sekali maki tidur. Tidak nyaman maki tinggal di situ, di rumah lagi. Jangan mako mengeluh di saya. Terus ditahan mami diri ta', tidak tidur sampai azan subuh. Itu yang ketindisan bersamaan ki, ada sekitar jam-jam 3. Terus itu temanku dia bilang, "Weh, tapi memang kayak tidak wajar ki ini mungkin posisi tidur ta' kayak model segitiga ki." Mungkin karena kayak anu di, kayak lambang setan, kayak apa, pokoknya itu temanku ndak tahu, piti kana-kanai mi juga kapang. Iya, iya. Dikait-kaitkan mi toh. Kayak, "Ih, tidur ta' ini kayak segitiga." Iyo, baru kayak ini tidurnya. Tidak, kawan. Segitiga begini. Jadi kayak sembarang mi na kait-kaitkan mi. "Ih, mukamu juga kau kayak iblis ki." Jadi sembarang na kasih kaitkan. Kau sama jelek kau. Baru itu bajumu juga kau warna merah. Warna merah. Ndak nasuka ki padalle. Iya kan? Iya, biasa itu padalle kan ndak suka. Banteng dong. Di rumah kau juga kalau bilang begitu, "Baju eja, baju eja," sulit minta padalle kah? Lanjut mi dulu lah. Anehnya rumah. Anehnya kau, aneh. Terus kami tidak tidur ki sampai azan subuh. Itu mi hari terakhir ta' nginap di itu rumah. Setelah itu kita biarkan mi kosong sampai tahun baru pi. Tahun baru kita nginap. Alhamdulillah tidak ada gangguan. Setelahnya itu tidak pernah maki lagi nginap-nginap di situ. Oke, terima kasih Ballorang. Sama-sama. Terima kasih banyak. Di situ ji ceritaku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya sudah mengirimkan ceritanya. Seram sekali menurutku saya di bagian pas dia. Hah? Ditoa' ki? Iyo, pas dia ditoa' dan kepalanya terbungkus karung. Percumanya ji. Hah? Percuma ji dia toa'. Karena tidak naliat. Iya, karena tidak naliat ji. Iya, iya, betul, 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 betul. Harusnya yang kaget itu longganya. Iya, ada ko paling. Kan dia kan ndak lihat kita. Dan dia cuma dia longga nanti. Saya menurutku itu ketindisanna dikasih begini sama itu longga ka. Mengerti ko maksudku? Kayak anrak batongi. Kayaknya. Karena narasanya sama-sama di. Iya, karena kan bersamaan gitu di. Nah, yang kelerengnya ji saya, iya. Kenapa bisa, kenapa bisa bunyi itu kelereng dan ada rumput? Mungkin pada saat nakasih begini mi toh, pada tek-datek begini mi kelereng juga. Siapa tahu. Nah, najang gelingi. Tidak bunyi dong. Oh, saya tahu mi, kawan. Saya tahu mi. Kenapa bisa? Kenapa dia tidak suka adalah dia kan bentuknya segitiga. Iya. Oh, karena kan kalau rutak-rutak itu yang lingkaran, ini yang segitiga, iya. Jadi nacoba nakasih masuk di sini. Oh, salah komen. Seharusnya melingkar ko, jadi rutak ki. Iya. Sesat atau tinro. Atau ada tuh yang panah-panah, tahu ki, yang kalau di kepala nadikena, diambil ki semua ini kelereng ke sini. Iya, iya, itu juga. Itu juga enak tuh gitu. Dia pakai kayak itu. Gundu-gundu apa namanya? Yang garis ji. Iyo, garis ji saja. Garis baru begini mi. Kayak bowling. Ah, kerennya itu dulu. Nah, itu yang sangar sih ceritanya. Kalau yang gunung tadi, apa di? Masih anak-anak gitu juga. Anak-anak ji juga, kalau ndak tahu. Serunya. Kau ada cerita ndak di? Ndak, sudah 48. Oh, sudah 48. Cukup. Kayaknya cukup cerita hari ini. Karena magrib mi juga. Karena magrib mi juga. Terima kasih teman-teman sudah kirimkan ceritanya, dan juga buat teman-teman yang belum dibacakan, minta maaf. Dan juga kalau mau ki kasih nama pendengar Ballorang atau penonton Ballorang, komen di bawah nah. Komen di bawah. Dan mudah-mudahan bisa live Ballorang, toh? Amin. Password? Passwordnya adalah Dun, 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 dun. Siapa? Kelereng susu atau kelereng ciber? Ciber yang mana? Ciber itu cipek. Cipek. Oh. Iya. Kelereng ciber. Biasanya orang nakasih jadi aneh di. Iyo, patak bagi. Patak bagi. Iyo. Kelereng susu apa kelereng ciber? Nah. Oke. Oke. Sampai jumpa lagi. Jangan lupa subscribe, like, and share. Dan juga jangan lupa minum air putih biar sehat. Oke. Dadah.